Nak nagiak koperasi Mak Mui yo. Ade si coa agi. Aje, si Mui ye baco majalah. Oh, coa ko melilai. Koperasi nu ti ko bayar, hoi. Lah, gero je yo, yo, kaye. Kai pes. Aje, Mui ye. Alah, alah. Ko ati ko bayar. Ko jak ko yo mio. Lah memang jadwal ko tebilai magiak koperasi ye ba. Kaco tu tebilai nagiak a. Gero coa, bilai tugas ku magiak koperasi ba tebilai. Ko ba bingung, bi pak bilai ko ti bayar a. Ula pak bilai ba, caci ku coa mlei ngen ko a. Muloi ko mena kata-kata da. Lah, si masalah, ko harus mikir keme, keme kan mesoa ne, keme caci a bilai yo. Memen ba ko nagiak igai lah, ba belek. Lah, ku tugas magiak ba tebilai je ba. Lah, kadeak ba ngen bos nu gero caro ne. Kayo, kayo, cubo kalau ke di o, cubo melilai ge beda. So aku mau ikut dia beli lai. Ya lah. Ba mau ikut kakak yo igai. Ai lah, cia Mui yo lok ngike da. Ngike ho dia mau ikut. Mui ya kena apa ni ba? Mui bae. Ni ketiak. Oh ya. Mana nagiak, nagiak jako yo da, ku muko nagiak bakal mungen. Yo melek uku nien ko da, kebilai yo da jam 10 ko bi nagiak. Gero uku magiak kelmen nien, matei nu usuk ne. Jibeak alau-alau asus matei an. Ko ba bodong ko ya. Nagiak ko liak waktau jano. Dia tak tulok usaho kiloan, usaho kiloan. Ko menagiak ne, kadeak ngen bos nu ba. Ba da, sekelok-kelok nu teko, tak bilai teko. Ko caci kelai ribau bilai jako ne kulo. Ah, ca tenang jadwal ku nagiak tebilai. Uyo ba temagiak saro ne, di coa tun mlei koperasi udi. Ne di tetu luang. Lah, ko madeak-madeak ngen bos nu. Amen bos nu kayo, au yo ba si mulung tun pesek, tun pesek mok koperasi o ne. Keme kan sepesek, keme kayo tu keme mok koperasi ngen bos nu o. Kadeak ngen bos nu o, mok keme matei keme punya. Oh. Kako belo o kalau coa puan caci o tun bos nu. Abo ah, ku aga ku kerjo nak tun, ku kerjo nak tun, ku lebe uku mu penyak be dia. Cara apa da? Penyak mu penyak ko di o. Oke ni bukan. Misal si kelai ribau, kui kelai ribau da. Aku 10 juta da. Weh, tepel boak gom nagiak jako ne kulo, gen kulo. Kalau bebelek. Uku nagiak masa ti berapa yo? Kan kada apa kan umur mati. Oh ya. Ah, salah ya. Allah kemalian pada. Dua ada teko jamnya kan. Teko kami kan berkot kemulan. Pada. Oh, woi.